Nzule ne mɔɔ le Siane ne, yɛbanwu kɛ galamsey ɛzɛkye ye bɔkɔɔ, galamsey ɛzɛkye ye bɔkɔɔ. Na ɔnloa ɛkɛ noko bɛyɛ beach resort bie wɔ ɛkɛ ne. Yemɔti yɛnea kɛ galamsey mɔɔ bɛzɛkye nzule ne, ɔ nee Sanwoma sua ne mɔɔ wɔ ɛkɛ, ɔ nee beach resort ye mɔɔ wɔ ɛkɛ, nzule ngyegyelɛ yɛɛ ɔlɛfa yeahɔ yɛ akpasahɔlɛ mɔ, mɔɔ le hospitality industry ne azo ɛ. Yɛdule agyakɛ yɛhɔle Nzema mɔɔ le Ankobra ɛkɛ ne la. Na mɔɔ yɛhɔnyianle wɔ ɛkɛ la, yemɔ yɛɛ yɛfa yɛarɛlɛ bɛ la. Yemɔti bɛmaa yɛnlea na yɛwie a, akee yɛbara studio ɛke. Bɛmaa yɛhɔ Ankobra, yɛrɛla kɛkala. Bɛfa ɔ zolɛ bɛkɔ bɛ ebonu, bɛfa ɔ zolɛ bɛyɛ gyima dɔɔnwo ne ala. Noko akee kɛkala mɔɔ yɛtendɛ la, galamsey ne ɛzɛkye azule ne bɔkɔɔ. Yemɔti saa ɛdwu Sanwoma na ɛnwu azule ne a, nɔhalɛ ko kɛ ɛnee Siane ne ɔyɛ alɔbɔlɛ bɔkɔɔ. Na bridge ne mɔɔ ɔla Ankobra azule ne azo, mɔɔ saa ɛvi Takoradi na ɛbɔ wɔ aze wɔahɔ Nzema a, ɛnee ɛfa ɔ zolɛ, ahale mgbomgbole bɔbɔ, bie mɔ fa ɔ zolɛ bɛkɔ France, bie mɔ kɔ Guinea, bie mɔ kɔ Liberia la, ɛvolɛ kɛ yɛ abulanlu mɔɔ ɛze ɛhɔ la, yɛɛ bɛyɛ zɛhae bridge ne a. Noko akee kɛkala, somoka dela, bridge ne ɛtɛnyia aboɛ ɛyɛlɛ biala fee. Yɛwolo Ankobra Beach Resort ne anu la, yɛfa ɛkɛ ne yɛahɔ yɛavinde ɔ nzi nehane na yɛanlea kɛzi mɔɔ azule Siane ne ɛyɛ, ɔ nee zɛhae resort ye mɔɔ bɛyɛ ye wɔ azule ne anloa la. Akee yɛkɔ na yɛ nee kpanyinli mɔɔ le zɛhae resort ye mɔɔ le ye menle Kenya mɔɔ bɛta a bɛfɛlɛ ye Jam Kay la ahɔ ali adwelie. Block a enu a yɛwɔ nuhua a. Na gyima ne nɔhalɛ wie, ne saa meze kɛ meyɛ meawie na Siane ne ɔ nye ayɛ zɛhae a, anrɛɛ meanyɛ. Ɔsiane kɛ yɛlɛyɛ mɔɔ Siane ne tɛyɛle zɛhae ne a, ɛnee awie biala kulo kɛ ɔbatɛnla kɛzɛ. Saa Germanli ka kɛ "Sind Sie verrückt, verrückte Mensch." Saa ɔka kɛ "verrückte Mensch" a, ɔwɔ kɛ menli mɔɔ, sɛbe, bɛ adwenle ɛbɔ nu a. Ɛhɛe, verrückte Mensch. Mensch le menli. Yɛɛ verrückt, ɔwɔ kɛ, ɛhɛe, ɔka kɛ "Bist du verrückt?" Ɔwɔ kɛ wɔ adwenle ne ɛha ɛbɔ nu a o. Ɛhɛe. Na mede kɛzɛ mɔɔ abɔfolɛma rɔdi ayeɛ mɔɔ bɛha ye zɛhae edwɛkɛ ɛkɛ, in fact, me nwo gole me kɛ bɛbahola bɛabɔ menli kɛ Ghanama abile aholoba kɛ yɛdɛnla kɛmaa nzule kɛnlɛma zɛhae mɔɔ ɔkola ɔfa ezukoa tɔtɔ hyia ɔba maanle ye anu. Na bɛbanlea a ne kɛ yɛmaa yɛde nwolɛ na yɛlɛsɛkye ye, yɛlɛsɛkye ye. In fact, ɔyɛ a. Na bɛyɛ ntetelɛ noko bɛamaa menli a bɛlimoa bɛnlea amanhene nee ahenvo ngyeba ngyeba ne mɔ nee abusua mgbanyinli mɔ a mɔɔ bɛdedɛ azɛlɛ ne mɔ na, na bɛ nee bɛ ɛrayɛ ye wɔ kɛzɛ bɔ, bɛrayɛ ye wɔ mango ye abo wɔ ɛke ala. Na bɛ nee bɛ ɛlɛtendɛ na ɛnee bɛlɛnea Siane ne. Yemɔ bɛaha bɛ ahonle amaa bɛanwu kɛ no, ɔyɛ kɛ bɛdwazo. Ɔsiane kɛ Siane ne mɔɔ wɔ kɛzɛ ne a, ɔbava ye a, ɔbahola yeava ezukoa tɔtɔ hyia kpalɛ a yɛ maanle ye anu. Saa ɛnɛ egya mɔ bile, ne yɛka me nee bɛ dendɛ video a, mendendɛ bɛ vivile Ankobra Beach Resort ne mɔɔ wɔ Sanwoma. Yɛanlenlea nzule ne, nzule ne a kɛkala ɛzɛkye. Yemɔ ɛzɛkye la, yezɛkye ye dedee yezɛkye nyevile ne. Galamsey ne, bɛmaa yɛgyakyi. Galamsey ne, bɛmaa yɛgyakyi.